Dọmọ sa. Come on down. Emwi aye. Osa wẹsẹ. Bọ Osa. Come on down. Wa tọ mwẹ vbe orhunmwu, wẹ kọ ye yi mẹ o. Ẹ o, ya yi wẹ obọ. Akhẹ bọ Osa guẹ rọ. A, wẹsẹ baba. Mọ rẹ dẹrriọ nẹ. I na wẹ, amọ ovbi ovbi mwẹ khui. Ne u gu mwẹ ru emwi yọ nian, isẹ ai. Oh, ẹ oghe, ẹ oghe, ẹ oghe, madam, o de bibi ghi ni khin, madam. A rre agbọn, ẹre a da agbọn, a rre gie Osanobua. A gbe bibi ẹre ni khin, mẹ i rre odọ ye, madam. Osanobua tie mwẹ nẹ. Ke ne ọ wa tie mwẹ nẹ, zẹ na ke wa khuorhiọn yi ghẹ. Ah. Osa tie ọmọ na khuorhiọn, u do rre bu Osanobua. U ni khuorhiọn mẹ ke ya rhie emwi fun egbe. Ọ wa nọ, madam. Ẹ ma ta. Rre da agbọn ne Osa, madam. Etu Osanobua, owẹ ni, owẹ ni, Osanobua, ọ bẹ fẹn, egbe gha yo odọ ni, ma. Vbene ẹ ma ta. Kabọ. Very, very sorry, madam. Ẹ, vbene uwa te wẹ ne mẹ i ya gualọ rere, ẹ i te rhie rre, na, ọ sẹ ọma na i miẹn mwẹ kẹdẹrẹ, a de ne i, emwi igho, ọlọghọ gbe, ba i miẹn igho na, i na te wẹ ne i do a di do wẹ ne u ya ne u wẹ ne i ru. Okay, iye. But vbene mẹ i ghẹ na nia, ma, mẹ wu ghi jobọ, ghi rhọnua igho mẹ. Okay, okay, ede wẹ ne u ya rhie igho na ya, ne ya wẹ unu ẹvbẹ, ne ya fẹn. Ẹhẹn. I te ta, eni wo se a ni khin. Ẹ, igho ne uwẹ ne ya gualọ, uwẹ ne ya gualọ 60,000 rere. Ẹ i gualọ khian kẹdẹrẹ a dee, rhunmwuda igho, emwi igho ọ ghi lọghọ gbe. Eba ma la vbe obọ na, na ni gige do wẹ, na fọn vbe imẹ, vbe ẹ i te rhunmwuda ẹre. Okay. Ọ ghi ye na nian mẹ, ma ghi obọ ne uwẹ ghi ye vbọ. Okay, igho ni wa gu wẹ nian. Ẹ i te rhie rre nian. Ẹ, madam, ọ rre ya ye, madam, a rhie mẹ vbe pastor khin nian. Imẹ preach ne emwa ni, ma mẹ kina repent, ma mẹ kina go sa. Okay, a vbe, a vbe a zọbo. Bu ne ọ ma mẹ vbe a zẹghẹ ne a vbe aro dọ bọ, bu ne ọ ma mẹ vbe, zẹ vbe, e vbe miẹn emwa fan, ne ọ te wu miẹn fan. Madam, ọ rre ya ye, ne imẹ kpẹn udo, udo wẹ ne ọ rre gha ni. A lele, ọ gu osun mwẹ nia, gu osun mwẹ nia, I ma he giẹn ọghe rre evba. I ye dọgbo. Ha! Rhie oregbọn ya wa rre. Ọ gu osun ye rrọọ. Ọ na vbe mu, ọ na mwẹ obọ. Si Bible a, igho ya gualọ. Igho ya gualọ. In fact, ọ bu mi wa sẹsẹ Bible na sef. Madam, ẹ worry, madam. Mẹ na mu Bible obọ na, wẹ mu Bible otọ, madam. Ẹ wa mu mẹ o. Wa mu Bible otọ. Yẹrẹ wẹ la, wẹ rẹ bi, wẹ rẹ bi ne ya wẹ na. Ẹ o, ya gualọ ma vbe nọ sẹsẹ mẹ. Ya, ẹ mọ fi ani. E wọ fi ẹ, ugbe itere ni ọ fi weri ẹ, obọ na ma na fi ẹ. Ẹ lele, ya wẹ. Ẹ o, dọmọ wẹsẹ, kwa sẹ pẹ. Madam, lare, lare, madam, madam. Mọ ta wẹ ghe pastor ghe, mọ ta bo me ghe. Righo re gbe awuna. Ẹ o, wẹsẹ, bye bye. Madam, iye pastor la, righo re. Wẹ na wa bo mi wa re na. Wẹ na hu mi, o ka se gbe ni ya ga, ọ wa lọghe mẹ na. Ọ ke do wa se gbagbọn. Avbe bi sẹ egbe vbe agbọn na. Ba vbe bẹghe ọsẹ mwẹ, ọbo ọla, ọla pastor, ọmọ igho vbọ. Ẹna mwẹ, I ya te wa kuku ba rhie imẹ ye ọbo. Ne imẹ ke zẹ ruẹ ne pastor, ne igho mẹ mẹ pastor, pastor. Ọbo na, 60,000 naira, ọ wa kpọnọ nia. Vbọ vbe ohuo na yi? Hey, 60,000. Go back to ọbo. Igho ne wa da huan. 60,000. Gbe na ya lọ bẹẹ. Ho! Kene ovbi a de sin, ẹ i ke gualọ ọmwa ne ọ gu mwẹ ya ru emwi na, I ma miẹn. Mọ ọkpa jare a? Ẹ, mọ ọkpa te jare nẹ khian? A? Ọma. Make I tell you wetin happen for Abule. Dey Lagos, me dey happen for Abule. I dey there with my girlfriend Kule. Cool lady there with his boyfriend Shile. And them be together sin kaka pupe. They man they sinking there sin kaka mute. I just dey wonder say this can party eh. Everything yakpa, everything dey. Ah, oh shit. And them only get where they come from away. Hey, they boy, then they laugh away. Pa, pa, pa. Almost it go pay. They there have it fun. They there have it fun. Hey, they boy, they, they there have it fun. They not be fun. They, they saw me on car. Hola ta. Hola jeje. Hola ta. That's why I Hello. Sir, good morning. I say make I just let you know, I just dey come from pastor house so. Wetin he tell me, say he don come look everything, come tell me say, before he go start to dey work, make we first bring 50,000 between now till next tomorrow. Na him me even dey reason, so that me for quick do am. He come tell me say if he bring that 50,000, he go come observe 1 week fasting, dry fasting. Then he go come give me something, make I say go give you. Na so he tell me, na him make me say make I call you, make I still give you, make I tell you wetin he tell me. Is that okay? He even tell me say na him and the boys go gather do the fasting. Say na him and the boys go gather do the fasting. Okay, no wahala. Okay. Okay. Come on. Ami ha wi wena na smooth vbe na ghi wene pastor. Igbo oge no, igbo no bo no, no fi ya ni no kie. Igbo ta. Hai, ka, ka, ka. Dọmọ sa. Amọ yo to senia. Baba. Mi na gbe jo yin. Iye. Obububu. Agbagiri. Ulila. Wọtọ nana. Ẹkpiti. Hey! Na wẹ. Mẹ nọ. Iye. Ena vbe pastor wa eri ye ki ma kede ro ade. Ah, ma fuck up, ma ye no wine ma ke la mu na. Egbo mu mu ma ba ya la. Ebe ni mẹ ye. Igho na, ide ya fe ya khuan, ike khuan, iyin ruẹ, iyin ro ni silo yọ, ọbungbe, rhunmwuda ọna, igho na te a rre nọ khọe, ike evbare na ma fo ya lele evbare na mẹ wa yọ. Ẹ oghe, ara gbọn na kpakara. Vbene ọ ghi mẹ na wa ye, ọ ebe ọkpa ni wa ha ẹkẹ ra ye. Ya do rhie ẹdẹ akua ya. Ẹ do rhie ẹdẹ akua ya. Pastor, pastor. Ya wa rhie mẹ, I wa vbe owa rẹ. The only thing ni mẹ a wa o, eke na ka ya ukun vbe ashawo hotel. Ya wa ya pay ya, ya pay them off. Mẹ ma ma sọ wẹ, ọ ghi mẹ a pay ẹ, I sleep here. Mẹ u ya wa pay ya off, ni wa get am free from the bottle of God. And the Lord spoke unto Moses in Mount Sinai, saying, Speak unto the children of Israel, and say unto them, Oh, Bible, Makadai, Makadai, say, Nana. Waruwa. Oh, Timi. What is your daughter? Beba. Ije o. I will verse now. I will hear it. I will, I can preach my one. Eh, okay. Oh, yeah. Yeah, preach my one. Eh, okay. And the Lord speak unto Moses in Mount Sinai, saying, Ẹmwata. Speak unto the children of Israel, Israelites. Israelites. Makanda. Ẹmwata. Mo ke na ki we mo. Ya, mo yo we no, mo sa mo ye mi go. Ni ye we to. You are here about 24. Oh. Verse 24. Verse. Verse. Abi mi no vbe verse wa. You read Bible, Bible, Bible. Eva, eha, enẹ, isẹn. Mi. Eh? Ya lele aigbe ọkhọ mẹ. I? Nami? Orere na? Ya lele aigbe? Ẹmwata. Ndo pe ara gbọn na vbe go. Era egbe na khuẹ fo, era aigbe ọkhọ e o ra gbọn. Ẹmwata. Wa cook it for me. Nami? Orere na? Ete ya preach. Ẹmwata. Ije. Ije. Eh, Osanobua wẹ sẹ o. I ma miẹn odẹ Osa ma ẹ. Ma gbe o. Abi tọ nia. Ije. Osa aso ẹgbẹ wa, ẹ o ni wẹ, ọ gere. Iwo. Na the sign dey come o. Ẹ o. Better breeze. Ije mẹ, yari, yari o. Wẹ, a ya, nami, la mi gbe ọkọ mẹ. Ẹmwata. Wẹ. De, i ma ghi ọnu arria ni mi gbọ na sẹ vbe owa na. Na ta sin. Ije. Odosa ma gbe o. Ọ te ma gbe sokpan ọdẹ la vbe ọdẹ gbagba ke ru na kilo re. Ẹmwata. Talọ, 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 talọ. Kevbe, kevbe ma rẹn. Erriọ ye a te ya, sokpan na mi igho. Na me, iye mẹ la ọka, bọ mu yọ. Ya. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ah, ide wa gele ya le ba no, e pepper soup ya le ba. Won pepper soup no ga, ọkpẹ nọ ke khọn, ọkpẹ ni ke wa wẹ, ya wa le ba na ma. Na me, ọma, i kọla ka bọ mu yọ. Ẹ ti sẹ ti. Ka bọ wa mu yọ ma. Da ma ti, ma na, anu wata, asa. Oge. Ti da. Ya be no wata bọ. Ko mi. Ẹmwata. Ma ya. Ma ka dia nọ. Ma miẹn Odosa ma rẹn yan. Ne ukpogieva. I na wẹ ne I khama ruẹ. Ma miẹn ọmwa ne ọ yo osa ye. Ẹ ru emwi dan. Ẹ gbala mọ ghẹ. Ma miẹn avbe ibiẹ liki khuo ne u mu ni. Wa si obọ vbọ, I wẹ ne u da ọmwa ne ọ yo osa ye, ẹ ru egbe ọnii. Ọgbọn gbua. Iya, ọnii vbe sẹ na tie ẹbọ yi. Ogun de tie ẹre. No. Huh? Ẹ o. Ogun ọgbọ a? Iya. Di iwe pastor mẹ ne gbe a. E wa. Huh? I ma kha wu wa. Come on, clear it. What's you are? Ma vbe sẹ na tie ẹbọ yi. Ise gbogbo a. Ah, u tie ẹbọ, ọmwa ne ọ yo osa ye tie ẹbọ. Yeah, no, don't move. Mẹ ne gbe. No osa ye tie ẹbọ. No osa ye, e ru e. Ẹ mọ wo, pastor mọ ko. Wa khian wu wo, wa yi wo wo e. Mẹ i wa, mẹ i wa wa. Ẹ pastor mọ ko yo, dẹ ni a kọ, e mẹ ni a o. Sago agbo ẹ. Diọ. Okay. Pastor ni di na. Wa be yo na be so bobo. Abi. Mi no compete go na me. Ah. Dem na ya, dem na dem we. Eh? Compete go na ma discuss everything where, ah, here the guy go get 10,000 already, man. 5,000 gbe, where the 5,000 money gbe wa? Eh? Na we ri, eh. Abeg una kpa ma ya fẹfẹ, una vbe sẹ gbe wa. Do party igho no ne wa gbe igho zẹ ye. I ma gbe igho zẹ, oh, 10,000 already, my eva. Oh, we ni ma get 5,000. Eh, na the five, eh, na the five. Ọpọ no igho rẹ rẹ fẹfẹ, to almost 200,000 ni ma miẹn. Uh-huh. Ana do a die 5,000 naira mẹ ugbẹ. Bẹ wa wo. Vbene ọ kene epa ya gha go na, ọ ma gha vberriọ, epa I wa the 100, ọ the two, ọ the 100 naira, ọ the 100 ni ma, wẹ the 50, mẹ the 50. Vbene ọ kene ya gha, wẹ da the 5,000, wẹ na si mẹ ya wi. At least e church ma kpa, ọ church no ire wo na. Do you understand? Ma wa ne yan igho yan wa gele pay. But ọ wa khun, emwi ne epa do a wu na, ma de like e. A wẹ mẹ ghe. Afẹ ma rọ. Ya mi o. Ani pa mama na te ta, eh. They no would be ye big na me, eh. Church wa pack, eh. I wa ye kwe mu vbe church. Wa gbe vbe ọni, eh? This Sunday, a wa fa wa. We wa, we is when they made the bow. I don't know how. What do I do 5,000 naira? Wa, wa fi emi, wa fi emi we church is sin, no, is sin. Almost. Joy! Joy! Ye. Kọ miẹn vbe agbọn yi. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Deghẹ ya wa ya bi ọgẹ ma gi ọghe. Iye, wa rre pasi ni ba, imo wa tila mẹ ru. I na te ayubọ ya wẹ, I na ayubọ wẹ, ọ ma lẹ, I na wẹ ne wa do biẹ kua vbe edian. Ọghe baba na. Iye mẹ. Iye mẹ. Joy, e tu wẹ ọmwa na. Iran ma o. Kọmẹni! Wọ ka lẹ gberra, mọ lẹ gberra. Mẹ ka mu wẹ nọ sunu, wẹ a tama wẹ, wa te miẹn ọbẹ ma mẹ. Wọ ma. Joy, a ma kọ mẹ. Iji, iran ma mẹ sẹ na ma. A ma kọ, I na gẹ. I na rhie obọ na, I na wẹ gbe a rhie ebu ẹdẹ. Wọ nẹ. Agbakọnọ rẹ. Joy. Eh, eh, oh, Baba, shakara don end o. Oya mẹ fo. Iye, Joy, iwe dan nọ mọ kọnọ rẹ. Agbata. Sato. Sato, la ina kpa. Kẹun. Kẹun na kwe mu. Kẹun. Madam. No. Hey. Akushe kuma me very o. Akushe kuma me very o. No. Akushe kuma we. Baby, vbọ sunu? Ẹ vbe bẹ ne ọ sunu. De ọmwa ne ọ mu eko nu, ọ vbe wu iran eva. You know what? Oh, no, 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 madam. Just that. Ima e wa try ni ma wa rose boyfriend and girlfriend. Igho are ne ya do mu igho yọ, yes, yes. So, okay, only any error. She's not pregnant. Yes, you understand. Do you solve what, mama? A ma eko nu, ọ vbe wu iran eva, you know what? Mama, mama, we rock back. What the fuck? Yeah, yeah, ma kọ mẹ. Wa ma kọ nọ yẹ. Efe nọ, Efe, Efe ma kọ mẹ. What do you mean? Efe ma kọ mẹ. Ah, Efe, then somebody will tell me. I'll tell you now, we know what kind of deal. Ija, then I know I don't go. Mo kone. Ma vbe ọgba so wian vbe do na ya gu ẹre. So, u ru ya gu yẹn gu, u mwẹ respect. So, ẹ mẹ na ile yuku wẹ, mẹ na ya gu ẹre gu. Ọ na ku yọ rẹ. So, spirit of God na mu spirit ma ifa ku gbe, ọ na jam ikete ẹre. So, eri ya mu ku. Come, madam. Excuse. Yeah. Me igwe gu ma ku yọ. To the extent where we na gbe gona wa do ku yo we. Yeah. Ona mo ko ni. Yeah, Angel Gabriel wa direct. Spirit of God. Ọ we nu mo ko ni. La re mẹ dere nu wa je na. La wo wo do mu ko yo hun. Ẹgbẹ mẹ, a ke do mi do mu ko gun mẹ. Do mu ko yo hun. Madam, will you take your daughter and get her from here? Eh? Will you take your daughter and get her from here? Me ka mu we me mu gbe ni me awe marriage. Ẹ ma ta, u ma mu gbe na mo ko ni. Me awa mo na la wa te je me ku we we me se we marriage. Efe ru ka mọ mi, ru ka mọ mi. He promised you that. Wa de mi wa promise. Joy. I beg you, wa wa mi je. Ti me tell us. U we pa. U we pa. Huh? Tufie. Kọ, la mwẹ emwi ne ọ wa tie uwa ba, ma miẹn e church ọdafẹn mwẹ. Ya ye uwa ka họn kẹdẹ vbe a dee. E pastor ni ne ọ wa wẹ emwi ọyunnuan. Vbe church ne ọ rre ukpo sabo hiẹn ni. Ẹhẹn, church ọdafẹn mwẹ nọ. Ma gha wẹ crusade izọla nọkhua ne ọ de vbe ota. Ma, wa rre evba. Wa gha sẹ owa, wa khama erha uwa vbe iye uwa, eti uwa, ẹdogbo ne ọ diaku uwa, wa khama iran. Wẹ ne iran dee ne egbe ma rran, wa viọ iran gha dee. Ọyunnuan nọ, Osanobua ọ lọ ọdafẹn mwẹ ya mu ehia egbe rran. Ma, Dobore ma sọn ye ma rre. Emwi mwẹ, kọe, wa wẹ ẹse. Kọe. Wa la wa guan vbe tama emwa ni rre ẹdogbo ne uwa ye o. Okay. Ma ota, kọe, vbe ẹdẹ izọla nọkhua ne ọ dee. Okay. Wa kọ vbe mwẹ. Kọe. Wa wẹ ẹse. Bye bye yo. Ee, a wẹ erha uwa vbe iye uwa do. Ọ ma o. Pastor Efe. Apostle Efe. Kọ. As you can see, ẹdẹ mu nẹ. I wẹ ẹdẹ mu nẹ. Wẹ ya vbiẹ ne imẹ ya vbiẹ, ne ọ yọrre vbọ, ọ tian kpia ne egbe. This life ni ma ye na. The next life, the other one nọ kẹ, na dọlegbe. Pastor Efe, a mu ẹvbo rhiọn wẹ suspect ẹre u khin vbe obọ mwẹ. A mu ẹvbo rhiọn wẹ emwi ukọ na kọ ya bu odẹ u khin, ikhuẹ ke ma gbẹ. Ọ zuọ, ọ zuọ. Ugbokhuo guan ma kue nuẹn, mẹ do guẹ guan kue mẹ, ẹne unu a gun mwẹ ghọghọ. Wẹ ọmwa ne uwẹ vbe bu de, uwẹ khian vbe do gburru yan, wẹ vbe rẹn vbene ọ ya dee. Mẹ hannọ, wẹ ne uwẹ ya lovbiẹ, ne mẹ ya lovbiẹ. Ẹ da dọghe ya lovbiẹ. Ẹ nọ ka yọrre. Ẹ da dọghe ya lovbiẹ. Wẹ nọ, ẹ miẹn u ya yọrre vbe one week. Okay. I rest my case. Everybody go and sleep. Hello, sister. Maybe even see if I reach house, I'll just call you. Na Epaphras ask me for the come. E don complete 1 week when I give am that money. See, Epaphras, make e no use me play o. I just dey talk my mind now. You know say my matter, e get as e be. I dey talk my mind now. Make e no use me play. I tell am say na only 3 days I give am house now. Because if I fall back, go meet Epaphras, you know, sister, this one no be the one when they say make they come down. He tell me wetin he wan do. I give am money, give Epaphras 50,000. 1 week don complete now. Wetin I wan go collect, I don reach there. He dey tell me say, make e no use me do all those kind one, sister. No be lie, sister. Make e no use me do all those kind one. Sister, no be that one even dey pain me. The one wey dey pain me for inside, him boys, him boys, they tell me say they never go mountain come back. Wetin concern me concern mountain? Wetin concern me concern mountain? My money when I don give am, make e take work. They tell me say he wan go mountain come back. I give them 3 days. If Mohammed refuse to go to the mountain, the mountain will come to Mohammed. If they go mountain, they no go mountain o, e no concern me, sister. If I go back to that Epa, e no do wetin I say make e do. No be lie o, you know how my matter be. I dey cut chain, I dey paro. I say, okay. No wahala. I just say me, I just tell you my mind because right now, me don dey cut chain, I don dey paro. I don already give am money. He go do wetin I tell am. No be say he go dey dispute me. I no dey like all those kind things. Hey, come here. Come on, come on. Hey, Pablo. Hey, Pablo. Ẹrhu owa. Ah, ẹ ba ẹrhu owa. Ẹrhu owa yeye. Ya ye ra, eviọ nẹ, eviọ ye otọ nẹ na wẹ, na tie wẹ, ye ra, ye ra. Ọ na wa guan egbe kpa. Kpọ wẹ gbagbe a. Ma gbe a o. I egbe 11 ni no. 11 no. A gha rra iyẹn ni, the blackmail plan. Oh, blackmail. Blackmail. Mama ka ma mẹ, ma te gbe vbe rhie ọma mẹ. Emwi ya tama okhuo. Ma na wa sha ma settle ẹnẹ sha. Ma wa settle wu bọ. Afianma rre evba. Eh, mata. Ma ya gualọ emwi. Afa ya check in ma na, ke ma na mu bọ miẹn unu. Ah, ẹ mata. Wala, wala, wa ku mẹ vbe tie a die wa wala. Ọna ovbi a, ika. Vbene ovbi ya wẹ ni, ne ovbi ya desi. O ma de yo. Peace and love. 2 million naira, iran wa blackmail pastor yi. Iran na wẹ ne ima na miẹn igho na hẹ aside. 2 million. Igho rre rre ni 2 million. Eh? Ẹ te gbe wa wẹ ni. Emwi wa di mẹ sẹ vbọ. A khuẹ ma hia suẹn program na. Eni ya fẹfẹ, iran ọni ya ya rhia na crusade. Iran vbe ọni ya wa rhia crusade ni wa. Ẹ na e sunu. De ne ọ mu obọ zẹ, ne Osanobua na wa punish ima vberriọ na. Eh? Ọ mu obọ zẹ. Wẹ, emwi ọkpa vbe ghe vbe uwẹ, egbe Osanobua wa nọ punish ima because of ima mu eni iyẹn rhia. Ma yi, eni iyẹn ya ru emwi ne ọ ma kẹke. Ọ sẹ ọnọ na, ọ nọ punish ima because vberriọ ni, ẹ zin egbe ne emwi dan wa sunu zẹ ma vberriọ ni. The real pastor ma hin. The real pastor ma hin, my brother. Osanobua zin egbe ne emwi dan sunu zẹ ma. The real pastor. Emwi ne pastor ma wẹ iran lu ima ba. Wẹ na mu ẹko ne church member ima. Ẹ na, pastor kevbe mu ẹko ne member. Wẹ, ẹ nọ ma tọ wẹ la mi ọga. Ai, lele ni. Kini iran na ru ne crusade na, iran je. But, my brother, wẹ a vbe ghe vberriọ ne iran vbe ya ro, iran wẹ ne ẹ gba vbe ma, ọ te wa ye mẹ na wa egbe vbe quick crusade na. A wa egbe vbe tọ ni emwi. Praise the living God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We have a two special crusade. Ẹ na wa kpe ma ya ru crusade ni. Ma khian kpe vbe ẹdẹ na. Sokpan ma i te kpa. Iya ro ni le ru ni ma ke wa ne rre wa na. Ọmwa ni gbe ma ra, arrọọ rre wa na o. Ẹ ra yin ọ nọ o. Uke nọ o. Wa meke na rẹn wẹ Osanobua gele rrọọ, wẹ ọ gele wu yọ ọmwa o. Keke ne u rhirhi a ye. Emwi ke emwi ne u rhirhi a wẹ. Ẹkọlọ ro ye obọ dẹ ko yi. Afianma afian ye obọ du yi. Wa rua ye obọ da ro yi. Wa uke ye obọ do wẹ yi. Iya ro ye yọ yi wa o. Oh, okay. Somebody on here, man. Praise the living God, Almighty God. Hallelujah. Osanobua. Ma rẹn wẹ, ma wọ khọ nẹ. Sokpan baba, baba na nian, yo ki ma bi ma. Owẹ rre ma, ima nian nian, ọ rua o. Ọ ma rua o, ọ ke bọ ya rua o. Baba na, yo nu ye ti wẹ ma nian. Mẹ ke ya khama vbe wo wẹ. Yes! A gele miẹn Osanobua. Kevbe wẹ, mẹ nọ gbọnrẹn ya wẹ, u gele gie mwẹ ya dia agbọn, u gele wẹ, wẹ sẹ ne ivbi agbọn. Osanobua nọ yan wa. Yẹ ti wẹ gu mwẹ ne I ya rhan ọmọ na o. Yẹ ti wẹ gu mwẹ, ne I ya rhan ọmọ na o. Ẹya, uwẹ obọ da wẹ yi. Ebo kan. Ẹtu, ẹtu, veni Jesu, rawa. Oya vbe gha. Oya vbe gha. You can see. Follow me. Follow me. Baba, follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. You can see. He can see. He can see. Follow me. Jesu, Baba. You beg him, you beg him, you beg him. Uwẹse. Iji. Esọsi ni wa jọ. Esọsi ni wa jọ. Iji. Jesu. Agbagba, mi wa sun lẹyin. Akhuẹ nian, akhuẹ, ọghẹ asẹ. Ẹ? Ọmwa aro wa du ẹre gbe ima na, I du ẹre ra yo. Ye bu ya de va khuẹ. Ya si ya gba ọghẹ. Ẹ ti lẹ Osanobua nọ. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Sosa ẹ ba mi ọfọ, yo ko. Ẹ church ni hin wa yo. Wa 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 tori wore. Na wa ya bi mi bẹghe. Iye. Osanobua nọ. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Mo si me. Ee, ge fa mẹ. Bukhian. Uyo. Ne kira yi vbe wo na sin. Dọghe nọ mẹ vbọ. Wa ghe miracle. Wa ghe emwi ọyunnua. Eh? Nọ sabọ ye pastor ya vbe wo na. Ọ kpọlọ gbe o. Ọ ni vbe wo na. Ọ ize wa vale ru vale ru vbe crusade ọkpa nọ wu hu ewo dọ. Ọ ize wa sọle ru sọle ru sọle nọ wa mẹ ba bọ nọ wa neru neru neru. Ọ ba ri ye da ẹbọ rẹ ọ wẹ. Ah, ọ nọ wa ri kpukpọ fada sọ wa bẹghe. Ẹ wọ na mu wẹ kpi. Ah, ne ma ta vbe wo na. Ẹ ne khere. Ẹ vbe ovẹsin wa ghe. Miracle ọ kpọlọ gbe ne Osa kpao. Heo, wẹ so si ni, vbọ so ma na do die mwẹ vbe na ni a khian. Ọ ma la ni ya fẹ mẹ ighe ba so wa de ne crusade ne kwe na fi wu gbe. Na o keke do khama wẹ. Ọ ka sẹ vberriọ wẹ. Ọ wẹ wa kọ wa no ime wa no ikun mi ne. Ọ wa kọ final crusade. Ọ wẹ no preaching, ọ wẹ direct healing ya wa khin. Ọ wẹ kọ no keni ga e follow kon. Ọ na fi hia de. Ọ ni ye ma na wa khuẹ mẹ a gha mẹ a viọ gu mẹ na yo tọ ya khian. Wẹ a ghọghọ, wẹ khian nẹ, na wi mẹ bẹghe vbe na. Wẹ sẹ ọse nẹ. Wẹ wa mu egbe ya do mu wẹ vbe akhuẹ. Dẹghẹ na ya khian vbe akhuẹ yi. Dẹgha kota ẹghẹ nọ vbe ya wọ ghẹ na khian vbe ya. Dẹgha kota. Ọ ma mẹ a wa mu egbe khọ wẹ vbe owiẹ. Deni me su mu odọ ni ya kha mu give am ne vbe khian nọ rodọ. Ọ ma. Iya ba se hia eva ni vbe akhuẹ. Ọ ma. A vbe gbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ ne kherhe o. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ẹ ghi zobọ si na ya khuẹ na di, ẹ na wọ kẹkẹ do khama wẹ. Ọ ya vbe ya sẹ dian. Wẹ sẹ ọse mwẹ. Ya vbe ya ka mẹ okpẹ nọ ru wẹ vbe odọ. Ọ ma, ọ ma. Ẹse ne Osa ru mẹ. Ẹse ne Osa ru mẹ. Doghe, doghe o. Ẹse ne Osa ru mẹ. Doghe o. Ẹse ne Osa ru mẹ. Doghe o. Ẹse ne Osa ru mẹ. Wa yo wẹ wẹ gbagbe. Ẹse ne Osa ru mẹ. Rise up! Rise up! Gbagbe. Gbagbe. Rise up! Rise up! Follow him! You can move! Follow him! You can move! Follow him! Follow him! Follow him! Follow him! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Yeah. Now, am I full? Am I full? I have the spirit. I'm a spirit. I'm a spirit. Yes, I can do it. Yes, I can do it. I have the spirit. Yes. Have the spirit. Yes. Now, so, wherever, wherever, ya bẹ bọ ya ya wa gbagbe. Odo wẹ wa. Odo wẹ wa. Now, gbagbe. Gbagbe. Tu wọ hia. Amen. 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 Bọghe. Ọgbẹrẹ pọlisi ma yu ya. Ọ ma winna. Ẹ zẹgbe gẹ igue kherhe. Ẹ si ru ọgumẹ na sunu. Wewe. Wewe. Ọtuẹ na, ọtuẹ wọrẹ rẹ. Unu kpọ yẹn na no ke aro tọ na no ahuke. Epa, ọgọ ni wọ. Na wa ya biẹ ra ọtọ. Iye mẹ hia na biẹ, iye mẹ wa biẹ. You can do it, sir. Yes. You can do it. Yes. Yes, area we may be aye. Yes. Area we may be. Yes. You can heal. Yes. Na tu wọ hia. Yes. Tu wọ hia. Okay. Okay, okay. Gbẹ mọ ya. Okay, in Jesus' name. Gbẹ mọ ya. Hia. Hia. Amen. Amen. Now, are you ready? Ziegbe, ziegbe. Ziegbe. Quiet. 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 Amen. Now, mẹmẹ wẹ ebo yẹn na ya. Na ya bi o ya kuke. Ọna wẹ we need serious prayer. Yes. Serious prayer. Yes, to you. But you know when why? Umi mi o ma le ru. Wa ya fẹ fẹ? Wa mi miao. Okay. Ice ke boy da, a le ro, ko ro, wa, wa, na, ne. Amen. Amen. Wa le le. Ka le bua, na lo ni spirit. Wa, wa, wa. Amen. Jesus' name. Wa, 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 wa. Jesus' name. Amen. Jesus. Amen. Jesus. Jesus' name. Amen. Amen. Pastor. Amen. Pastor. Iran le gbe rẹ. Pastor, a wa wẹ wo. Ọ tẹrẹ ma ba. Wẹ. Ti wọ tẹrẹ ma ba. So, a wa wẹ. Kọla. Iku ẹrẹ lo jẹ ẹwa. Ọna gbẹ mẹ sẹ. Ọna gbẹ mẹ sẹ. Ile ọmọ wa. Ọfia mi. Ọfia mi. Ọfia mi. Ọyọ, jẹ ẹbọ ya. Ọyọ, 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 okay. Amukene. Ki lo mu ki wọn ma ga ẹga ni oke lọwọ ẹbun? Lo ma rin. Ọ wa do fa vbe okpia. Ah, denu fa vbe, me te vbe pastor, what's wrong with you, boy, ni boy? First man, ori ma wan se nia. Ori ma wan, eh. Ma wan, eh. Ah, you know, ori ma wan, eh. Ori boy ma wan, u ke dan nu. U ke dan nu. Me ma ye liwe, me ma ye liwe. Eh, go, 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 mama, me gele wa. Ebe, mama, mama gbe ma. Ya, me ya. Eh, beni me je na, wa mu me ne. Wa mu me ne. Hẹn, a i rẹn vbene avbe boys na wẹ rhie egbe do. No, ya they side war. Ẹn? Wẹ ghẹ na, wẹ emwa ni ma ka rrie igho na, kẹ rọ a de wẹ ma wẹ miracle ne iran de church ma. Ghẹ ne iran rhie egbe. Rhunmwuda ẹbọ ni wa khin, u kẹ ma e, vbene I gbe ẹsẹ. Ẹn? Ọni ma ka mẹ na, wa ni a te bọ carry cross o. Wẹ. Everybody carry your cross, ẹ wa yi na zẹ. Ọ set nẹ nia. O khama nia, a nia ho su da, o khama nia. Nia, o khama re ba ni nia. Wẹ ita ina, ita ina wẹ, there is no how ni ma hia you hear me wẹ. Me ka wa ta ye, ma ka vbe gha lele wẹ obọ, the same thing. E pastor, the same thing. O ki vbe ne bu ẹni jeba, wẹ ghi eti wẹ rọ, khian se ti ya gba o ghe. Wẹ ya ta mi. Me ku wa piu o bo, ọ ba faint. Awọ faint, ẹrri awọ emwi. Awọ egbe aran later, later. Egbe yan do mu kpari owa, a wẹ ya ta wọ. Everybody carry your cross. You tell them, you tell them, you be your. Yan, yan. Dadu bi o.